Pung nyawa masih 2 jam lai. Sampe se seng mangaku ni, katong gali se pung kubur di balakang sudah ni. Karim Raharusun diduga disiksa beberapa oknum polisi setelah dituding mencuri handphone di kawasan Batu Merah, Sirimau, Kota Ambon, Jumat 17 November 2023. Bertempat di Pos Polisi Reaksi Cepat dan SAR Ditsabhara Polda Maluku, Jalan Sultan Hasanuddin, Kota Ambon, pria kelahiran 1994 itu diperlakukan tidak manusiawi oleh aparat penegak hukum. Kepada tribunambon.com, Raharusun mengaku setiba di pos polisi itu, kurang lebih pukul 1 Waktu Indonesia Timur dini hari, Sabtu 18 November 2023, dia langsung disiksa. Mulai dari disetrum, dijepit jempol kaki menggunakan meja, dipukul pada bagian kaki, tangan hingga kepala menggunakan pentungan, dan siksaan lainnya. Dengan tangan terborgol, dia menahan rasa sakit 4 jam lamanya. Selain disakiti fisiknya, Karim juga diancam akan dibunuh. Antua pukul beta pung kaki tangan sekitar, kayaknya tangan itu ada sekitar enam kali antua pukul, kaki sekitar tiga kali lai antua pukul. Di depan pos? Iya, di pos. Bukan di luar? Iya, di luar, di luar pos, di luar. Di pos di luar, kan? Lalu antua habis pukul itu, langsung antua bilang, "Karim, se pung waktu masih 2 jam lai." Karna beta lia jam kan masih setengah 5 to. Antua bilang, "Se pung waktu masih 2 jam lai, se pung nyawa masih 2 jam lai. Sampe se seng mangaku ni, katong gali se pung kubur di balakang sudah ni." Antua bilang bagitu. Antua bilang, "Katong gali se pung kubur. Weh, gali dia pung kubur sudah. Lah katong mo tanam dia ni." Antua bilang beta bagitu. Abis itu, setelah itu, antua pukul itu, la langsung antua baring-baring di atas kursi sadiki. Nah, antua baring-baring di atas kursi sadiki tu, antua pung tamang piket itu ada tinggal bicara deng beta. "Ose mo, seng mau, ose mo pi tolong orang yang pancuri itu biking apa? Ose mo pi karja sama deng, masa cuma tagal HP saja, se mo korbankan se pung diri par lindungi orang yang pancuri HP. Kalo memang batul se seng ambil, berarti se lindungi pancuri." Beta bilang, "Pai, beta ni seng ambil." Dong tinggal tekan beta deng bahasa-bahasa bagitu tarus. Dong bilang beta pancuri, abis itu dong bilang beta karja sama deng pancuri. Dong bilang bagitu tarus. Dong tekan beta deng kata-kata bagitu tarus. Pokonya bicara tarus, bicara, bicara, bicara. Lalu setelah itu langsung beta pung orang tua datang. Jam 5 tu beta pung orang tua datang. Ah, dari situ sudah dong seng ada penyiksaan par beta lai. Sampe kaluar, sampe dong lapas beta pung borgol itu seng ada penyiksaan lai. Itu saja.